O chionn dà bhliadhna air ais thàinig buidheann againn còmhla ag ràdh feuch dè ghabhas dèanamh do bhrosnachadh dhan daoine òg mu dheidhinn croitearachd. Agus chaidh gnothaichean air adhart. Agus san August a chaidh theann a' chùrsa ann an sheo. Bidh na sgoilearan agam latha san t-seachdain, well, chan e latha buileach a th' ann, tha iad treiseag de latha agam, agus tha iad latha eile a' dèanamh obair sa chlassroom. Tha sinn a' dol tromhpa a h-uile sìon a bhios sinn fhèin a' dèanamh aig an àm. Tha a' chùrsa fosgailte airson sin. Chan urrainn dhuinn, 's dòcha, a chur sìos air pàipear, 's dòcha, an rud a bha sinn an dùil a dhèanamh a-rèir sìde no rudeigin, bidh e ag atharrachadh, agus feumaidh, fhad 's a bha iad leigte ris an sin bha sinne deònach cuideachadh a thoirt dhaibh. Theann sinn dheth le, tha seachdnar ghillean againn, agus tha sinn toilichte leis na tha iad a' dèanamh. Tha iad fhèin toilichte, well, tha iad ag ràdh leamsa gu bheil, agus chan eil agamsa ach gabhail ris an sin. Ach tha sinn a' toirt dhaibh, theann sinn dheth aig àm an fhoghair. Nis, bha uain againn deiseil airson na saleichean agus bha iad còmhla rium ag obair mu chuairt air sin. Chaidh sinn às an sin gu buain, agus thug sinn a-mach dhaibh an t-seann speal, rud nach robh duine aca air fhaicinn. Agus sheall sinn ciamar a choimheadadh iad roimhid. Agus bha mi ag ràdh, cho math 's gu bheil na dòighean ùra a th' ann an croitearachd 's ann an tuathanas, feumaidh iad, dh'fheumadh iad a dhol air ais gu ciamar a thàinig sinne thuige. Tha, mar a bha na daoine a bh' ann roimhe a rinn croitearachd agus a chùm croitearachd san staid san robh e. Feumaidh sinn innse dhaibh mar a dh'obraich na daoine sin, agus 's ann ag ionnsachadh a tha sinn nuair a choimheadas sinn air ais air dè bha iadsan a' dèanamh. Ach fhuair sinn sin 's tha na gillean air a bhith deònach. Tha iad air a bhith, chuir sinn suas beagan fheansachan còmh leam. Agus tha mi fhìn nam obair, bidh mi le clachaireachd. Agus thug sinn iad a chur air dòigh ballaichean, rud a bha a h-uile duine ris uaireigin air croit. Mar a tha an-diugh, corra dhuine againn a tha ris. Ach 's e sgil eile a bhiodh air chall ann agus bha sinn airson gun cùmadh iad seo suas cuideachd. Tha sinn a' dol troimhe an uair sin, mar a tha a' bhliadhna a' tighinn air adhart. Bha sinn ag obair a-staigh, tha mise beagan diofrach, tha seadachan mòr againn an seo, 's tha caoraich againn a-staigh treis dhan bhliadhna. Sa chunbhalachd tha caoraich a-muigh, 's tha beagan againn a-muigh ach tha e a' dèanamh beagan nas fhasa dhuinn. Agus b' e sin rud a bh' ann, beagan nas fhasa às a h-uile dòigh. Bha sinn an uair sin ag obair air an sin, thàinig an uair sin, bha sinn ag obair leotha a' sgaoileadh todhar. Agus chan e idir gu bheil e, ged a tha an-diugh tractors mhòr agus spreaders, thug sinn dhaibh an gràpa agus dh'fheumadh iad fhèin na torran a sgaoileadh. Bha feadhainn aca a chòrd e leotha agus bha feadhainn ag ràdh, well, tha dòigh nas fhasa agad agus carson nach dèan thu mar sin e. Ach bha mi ag ràdh, well, a-rithist, feumaidh sibh a dhèanamh ann an dòigh a bhathar ga dhèanamh uaireigin. Agus am-bliadhna tha rud annasach eile againn. Tha, well, tha sinn a' dèanamh trials air diofar sheòrsachan coirce, agus tha boireannach againn às an Òlaind a-bhos. Tha i ag obair ann an Colaiste an Àiteachais agus tha sinn a' dèanamh plotaichean, trials, diofar sheòrsachan coirce, dè mar a dh'fhàsas iad ann an Uibhist. Agus tha sinn air a' chlann fhaighinn còmh leinn ag obair ann an shin, agus cùmaidh iadsan sin a' dol. 'S tha sinn ann an gnothach ùr. Tha sinn, tha, a' sealltainn dhaibh an diofar dòighean a th' ann air obair an diofar, mar a tha talamh diofrach ann. Rud a dh'fhàsas ann an, air taobh an iar an eilein againn an seo, cha leig thu leas smaointinn gun dèan iad sin air an taobh an ear. Tha an gnothach, atharrachadh. Tha an t-eilean beag ach atharrachadh mòr às ann. Agus gum feum iad sin a thuigsinn. Tha diofar sheòrsachan chaorach an seo, agus bha aon ghille ann gu h-àraid, chòrd na caoraich mhaol a bha seo leis. 'S bha e airson feadhainn dhiubh fhaighinn, ach an t-àite sa bheil esan, bha sinn ag ràdh ris, well, 'ille, cha dèan iad feum dhut agus feumaidh tu coimhead airson breed eile. 'S thuig e sin, agus tha iad ag ionnsachadh air an socair agus tha sinn, mar a bha sinn ag ràdh, tha croitearachd a' dol, chan eil thu ga dhèanamh airson airgead. Tha sin aon rud cinnteach. 'S e dòigh-beatha a th' ann, cruaidh, ach 's e dòigh-beatha a th' ann dhòmhsa nach fhaigh mi nas fheàrr. Agus ma gheibh mise duine no dhà acasan a leanas air adhart, tha croitearan anns a' bhitheantas a' fàs gu math sean, agus feumaidh sinn feadhainn òg a bhrosnachadh a-rithist airson ma nì sinn ar gearradh dhe sin, sin agad am pàigheadh as fheàrr leamsa a th' ann.